Hi. Hi. Dede gan lang chiu bamlo. Dechun cham lang khe sa? Dechun lan ra kam bamme, thiu dechun cham lan khe. Thainaira? Thainaira nziangsang gan. Alu fry. Kaluang lam gu nziangsang ki gan ne, thainaira. Alu fry. Sisiniu alu fry. Alu fry, vegetable mix ja, anjang si ramme, khailu ne kambo-e. Thainaira chagan nia gan ne. Thainaira chagan nia gan ne. Oi. Haisiniu, papiu anai leng sun khailu. Kaluang lam gu chakha ki sa. Tani kawang lon bung khangbo sa, sibo khailu langbo-e. Ngaolen khai mui khailu hai kaluang lam gu. Aga kha ma, hang kha ma si makge. Karibi lan khanglu nia. Chiu-e rabo-e. Haira, ngaolen khai lan ma. Ngaolen khai be, nziangsang gan. Nziangsang gan. Nziangsang gan chiu ni thubo-e kiname. Namlu chiu ni kambo nziangsang gan. Namlu nziangsang gan, uti gan ja. Sikum kumbo kabi gan, chaman gan, sikum ram chiu nibo paliu ja. Siniu pakap kalang chiu chiu-e, kaluang lam niu paki ramme hung khanglu ni ja. Sisai ga thainai gu, hai, chakha ki sun khiang khailu, thiura karing khailu langbo, kaluang lam gu ja, aga kha ma, hang kha ma si makge. Chiu-e, saira kum mui-e. Pikhai mai, thiu tu thon kiu-e, kaluang lam ke bammai. Chakha ki ra pikhai lan lan di sui-e. Isole alu fry kapa khaila. Haisiniu alu fry cha, capsicum, anjang si ki cha. Kaluang lam ke ni pikhaibo, anjang si ki khailu alu fry kambo-e. Chiu-e, anjang si ki, aliura karing si chiu tao ma biti cha, paki se fry kam chiu, kangsoi khailu lang chiu, chiu-e. Chiuhao ke cha? Chiuhao ke. Chiuhao cha? Chiusa. Pray, pray. Oh, pray, pray. Oh. Pray. Pray, pray keng chiu leng cha. Kru keng chiu hai pe mi de keng chiu leng na zai ka leng. Oh. Kru video na isha, isha keng chiu keng ni zai. Keng chiu leng cha ini keng chiu leng. Khona, khona, khona. Chiuhao leng ma. Yes. Chiu keng chiu cham cham bi cha. Liu zai thiu mibo keng thiu, thiu cham masra, liu zai. Nang pray kamra manang nia? No, no, papa. Ready ba? Okay, cha. Join your hands. Poi machang aliu tu machang di bambo aliu piu Tingwang na tu di ji thon kiu-e, kinu khuna katiu sak chiu tuang sune. Ajiu aliu na katiubo ga, na gu toidam se daosanbo pidiu khai khelo, aliu mao sang sa hina na kua khai khelo, na tu sijiu mangiu khaijiu, na keng kadibo pidiu khai khelo, aliu pum maniu ra, thiuniu wao bam nang hina di hil thiu khai wi khai, khatdi aliu khuga ningting toidam na gu daosanbo pidiu khai khelo. Hamthiu tu na majang jiu bambo haibo wan-ga. Chiura sara ga hamaidung tu, dipiri ga, kengjiu ga bammaidung tu de na, chiu mkiubo, sa mkiubo pikhai kam gai ra na khuga pao khailan ne. Na toidam khaijiu aliu tu de, de jan chiu sibo pidiu khai ra, Jesu Khrista zan ga sina kumjiu keng-e. Thank you de, amen. Chun cham lan khe cha mari ra jiu thainai di Sunday nai. Di chun cham lan khe. Sun khiang, sun lang, cha, kaluang lam gu sun lang. Sun lang. Sun lang. Nam ra chiu ma boy haisi cha. Aro, nai chup kap kap lang chiu chiubo-e. Sun khiang khailu, chakha kaluang lam gu, chakha ki khailu. Chiu-e ma Israel, a boy. Yeah, chiu-e ma. Jiangsang gan chiu-e ma. Chiu-e. Taste kam de. Chiu-e. Chiu-e. Jiangsang gan. Chiu-e. De kha se. Hai. Oh, river fish le tamai lam gu cha. Oh. Hai kasia se pepe niu liu khai, kasia se wi uncle ahingbo. Aunty ta bon kinam nia. Ahang lam gu chiu ma, ga lam gu chiu ma, papiu niu kamwang lu ni cha. Niu leng pikhaibo-e. Oh. Kaluang lam gu chakha ra precious de. Chiu de. Chiu-e zu cha. Special de. Tingsa karen bam kumme kaluang lam. Halam di dan sasa lu thainai ra sa tame. Thiu thiu chiu lan me. Kaluang lam ra tingsa sa chiubo. Khon chiu-e. Khon chiu-e. Aniu Jiangdui ke thiura, khaothura karing gu se. Iniu chiuchiubo-e. Khaothura karing se hai student mainiu lingkhaibo. Cup kaga liu leng di zan wang wang se sisiniu Jiangdui ke chiu. Nareng re de de palo. Reng wa pata di thaira. Jat kumbo ra poina bambo. Jat nui kumbo sa. Numang khan nui kumbo, jengrim bon. Drumstick nui. Kumra nge, kira lingtami patami, kuksi di patami. Kam ha, idin ra kam se. Ngai lam. Khiangna para bo. Oh, khiangna. Khiangna se, dakum gu pasiu tao khai bambo. Sikhai kase, tingsa khai bide. Wa hao karen bamme. Linglan maksui khiang ra khai kumra se. Lingma niu, last year gu pasiu se chiu kilu niu tanlu tao khai se, tingsa kiu gap chiu sira, pat pat bo-e. Tukhoi se tingsa khai dan se tingsa matan tan chiu khai gu se, tukhoi kengpua hao bamme. Tiniu khao khiang si se, linglan ma di sui de chiu kam lam de. Haichiu chiu ganiu ganlang chiu chiu hai, kaluang lamra. Ganiu ra, chiu kam lasa kam la bam de a. Chiu kam la zum chiu kabak lengpi. Kuksi ramme, anzangsi ramme, chagumbi ramme, mapu nang, chama nang kabi ram chiujiu. Kabak lenglang, aya, amza zu-e jiu, kalan ra wijiu jiu, aliura chiu tao tade. Paki ronna, ki katang di chiu wi mui-e, hai jiangsang ki sine. Chiu wi wi jiu, namdung di jiangsang ki kan chiu ni. Haisiniu alu fry ga se. Anzangsi ki jiu, limphai phai luniu phum kibo, liuniu kamkhai dialu langkhai khaibo-e. Sise, khailu fry kam chiubo. Chiu karingbo chiu tao ma tade. Anzangsi ram nai cook. Anzangsi ki. Anzangsi, capsicum, alu. Chia. Nam karingbo chiu tao ma di hai paki ram se punglu. Langchiu kangsoi kumbo jiu. Mara hai alu nai fry kum kamchiu, tesu kum gan gan langchiu kaka ga se. Hai si chiu wi mui-e. Chiu wi mui-e. Anzangsi ki. Chiu wi-e. Anzangsi ki dane wang tingga, aunty kithao wi nai aunty ariang niu keng keng pikhai jiu. Chiu kam la de, thaikum leng ram nang ra ha de anzangsi ki. Isa nang sichap tu de la ding khaini lo. Sichap tu chiu luma chiu khaiba. Sichapbo, tekiu luma. Sichapbo, mani wi na piu se. Wisibo. Dani pazan din di de, suang hap chun wi sua. Wisibo, Sichapbo. Dengan lang chiu bamlo. Niu tu miss chiu-e no. Ripam tanlo. Pasai wang ne. Wa keng wang ne no. Sichapbo, khatdi Kawisibo. Hai aliu gu video phui chu jut khai jiu ja. Thank you-e. Pate ha. Wi just kha ki ga. Chiu-e. Oh, jiangsang gan chiu wi mui-e. Na, boy, jiangsang gan chiu wi chiu salo. Chiu-e. Israel nang jiangsang gan chiu ma ba. Chiu lo. Taste kam de. Nada chiu tan mo. Nada jiangsang gan chiu ni ya. Hanang wang de akhon na. Chiu gan ya gan chiu tan tu. Khiang gan, khiangna alu khailo. Kangsui. Kangsui kam pa sa. Soup sang ra pa. Kadui si sang ra pa. Chiu pen sai ti, chiu pen sai ti wang na. Chiu gan li gan na ram lu sa lan sa lan de. Pakam tan na wai pa ra. Para. Ai kania song de kaluang lam gu sa gan ya gan kha riri kumbo sa, khiang riri kum gan sa. Chiu ni liangbo pa sa. Sun lang ka. Anai Iwangpui niu pikhaibo sun lang kasia. Isai ga hai Center Church dung niu da kam ting niu. Women's Congregation. Women's Quadrennial chiu ma. Si ting si maileng zan raleng kampal lujiu mali pale chiujiu zon ne chiu sang ma sa. Sibo gu si anai niu liu lu pikhaibo sa. Nai kiu de lung panai niu anai niu pikhaibo sa. Chiu wi zu e, thuon kiu e. Chiu wi am. Hawang kene. Ham si chiu pai ha de, khoilan maleng. Khali bilo, khali se. Ha? Chiu e, chiu e, chiu e. Kasi ahang kha chiu ra ma. Ahang kha e. Ahang kha chiu ra ma. Chiu mui sa. Chiu ye. Chiu ye. Chiu mui ye, hai chakha ki ram si sa. Sai kaluang lam wang ting chi chi chia hai ram ne. Kha ki. Kring di chiu mui kum ne. Ai da chiu tao tao sia. Nama. Chiu. Chiu ye. Yo. Chiu ma. Yo. Chiu ma ne. Te chum za za pa ra poi poi nran chiu bi cha. Pagu di chiu ra lo pagu chang nai se bambo. Ai ra chiu kui nai keng chiu, chiu kasam nai, chiu kala ra chiu chum tam, chiu skum di pon di bam cha. Piting long ra chiu pa na chiu karap chang ka se, chiu wi di chiu sa di. Chiu karap chang ka se chiu khai masira. Chiu sai ra loi me. Khai lan lam me. Aniu rong ga pan te chiu si tu ba. Simi lang chiu da da. Pakuang chiu pen sira. Pa na chiu karap chang se chiu thana. Na kam chang chiu karap chang se chiu khai masira cha poi na. Sui mi ra bo. Chiu wi wi chiu bam ta de. Chiu sa ta di. Chiu sa di, chiu wi di, chiu ga nia ga lang da da pa na chiu karap chang se chiu bo ta ba. Aju matiu gu, chiu macham macham ra ra e, chiu de pa nang kiu kiam na de. Pa si kam si ba za. Kam si ba. Maintain si si ba. Boi chiu wi mate helan ma. Ga nia gan lang masira. Hai chakha machan ma. Ha? Long nang gu river fish. Ga nia gan lang sira. Hang ki chiu si ma za me. Liu da hang ki ta chang ma. Si hang ki gu chakha ye hai sa. Ga nia gan lang ni chiu ma me. Mi chakha lang sa, chakwang Madai mi yu de chiu lu me chikum cheng se. Ha bo. Pra thiu jiu paku ba. Chiu lu na aliu hu da de cha. Chikum cha. Chiu ga nia gan lang de chiu mui chiu. Jangsang gan chiu mui chiu za. Chiu mui, chiu mi ga nang de chiu mui chiu. Chiu chang nai de chiu cha. Sisa. Pum ne rui rui bra bo. Hai jangsang gan chiu mui ya. Hai chakha ki di chiu wi, jangsang gan di chiu wi. Hai mrui zan dan gu kamli bo-e. Hai kania jangsang gan tanai hai si chiu wi mbi ta. Hai mrui zan dan ya ta di mai de. Luang lam chiu vegetable keng sai sui sa. Vegetable lam nai sa. Jangsang gan khat lang de, alu kumbo, koksi kumbo, anjang si kumbo khai lu fry khat kam mi cha. Chiusira, chake kumbo khat ja, masira de de lo, kangsoi gan kumbo lang ni sira lang. Chiulu pajat pajat kam lu chiusira, chiu di chiu ye. Manio kasiam ra, chiura lo. Kharun na lang. Kharun na lang lu koksi kharun lang pa bi chiu kiu la mi cha, chami tumning mi. School di keng bam chang ma. Chiubi de, kalam dungse lang sibi ra keng bamme. Khat iron du kam di sui ye, masra, koksi vegetable mix fry kam di sui ye, khat sa, khat se tissue gan lang sui ye, masra kabi gan kum di lang lan di sui ye, poi poi na sa, chiu lan na, mathen mathen chiu se sui ye. Sida. Iram then then chiu se. Chiu ni ye. Kap kap ga. Ron ma ja puan chang kum zai ga nia. Aliu ron na bam, anai ron na kumbo chiu keng ye chiu ras ga nia gan kum si sa. Chiu bam ta di mathen mathen kam se. Puan kha kam tan bi ye. Zat sum madai, chiu vegetable kalam nai de zat sum madai kam sa. Fry khat kam, tesiu gan, chamara nam leng dal kumbo, marui bum kum kam khai tadi anai lengra, Iron bo. Iron kumbo, kaluang lam gan kum ram si sa. Lang lu ni chiu zan dai mangyo, chiu si chiu ye. Wan ra ngut le yo. Lang khalam leng ra sia. Interest ha rabo-e. Chiu thera. Sum then then kam lu chiu zai thiu bide. Chiu ye. Kaba hala. Chiu sa, bo sa kha sa. Ya, chiu ya. Boina de kam then then na no da. Adu sports. Football nai, basketball ma tan ba mai. Tai ting da. Tai ting ma. Ya. World Cup wang kin na, saoram tu support thiu rabo, World Cup ga. Messi. Ya. Argentina da. Ya. Then ra ma Messi sa? Oh, serious? June ga. June ga maram sa World Cup sa? Widi lo ra, saoram tu support thiu rabo. Ya, Argentina. Messi de, Argentina de. Jana sa tu support thiu ra, Messi tu support thiu la. Ya, Messi. Messi tu support thiu ra de sa liu, ya. Mama. Ha. Ni ta ni. World Cup di wang kin na. Oh, Messi thai men last sura bo. Last sura. Ui de. Chiu uniform lu lan ra bo ya liu se. Boy le ra bam ma ma uniform. Bam ma. Messi gu ba, Dani lu se Messi gu ba. Bam ma. Ma ke Dani kasan ni Argentina sang gu bam gu. De, Argentina. Uniform. Hai. Sira pagong bo kasai maha sa. Dan nang lu ra Barcelona hai. Liu pink di khai khai mama Messi sa. Pink color. Si si lu gu e. Club gu e. Tu ra club. Thai men ra de gu color hai ba. Kai hu ka kam na mao sa. Mao na sa sa. Situ na mao sa se. Sin ngao wi se ya. De. That blue, nai white. Argentina gu color sorry. Da kum, da ting World Cup ting aliu thin ma. Ya. Sin ngao wi de, ya. Ngao sa. Ya, ngao wi de. Zuma. Khat blue na ngao wi zuma de, brown, ma na blue nai. Purple blue. Yeah. Chikin ngao wi zuma lele. Paliu gu outside. Paliu gu outside. Gu home ground gu uniform kuma paliu cha. Yeah. Liu ra ba chen ni le. Ya, liu ra ne. Skip. Te hali chulo. Ngai te hali ya. Sim ba? Sim. Tu hali. Hong ha. Ani pon ha. Hangmate. Hangmate. Aki gu rice cooker. Oina. Hai langpa thaini. Lukam ra kam han. Sempoi boi. 1 liter le. 1 liter le. 1 liter. Langpui para chu kam labo. Steel bo. Hai, katsum. Oi, sempoi boi kacha. Katsum kum langbo. Khatao tet. Class 10 thalu kume, tuang tija. Matric thalu rai. 12 round ha, exam thalu kam ja result kun won bu da. Suti ma college ma tara kam. Won ga. Suti la hap der. Asu wa gu ra school June, suti ma June ya. Lam ne suti ra. Class 10, 12 dung tu e. Thalu lu ne tu ra paliu. College tara ne kaden ho mi de ya. Result kun dung ja. Result kun dung de. Ina. Kaden mui ra ting de, kum ting se, agu future. Kum ting se ai, agu future kaden mui ma ra, puipiu gu na ladin mui khai church na. Church na thana pim lo. Paliu future ne guidance wi ma sa de ja, kum ting sina tan mao hao mi mi de. Aliu kalam dung se, problem khara ba ra bambo, kau kak cha, nam dung se, class 10 tang kumbo, 12 tang kumbo, kam tiu se cha, matun je lung khang kren na. College ta pa ga, chiu ting ai se, kabo chuk pa hao hao bo cha, mai ram mai di ga, meng lung khai tron, sana ba ti lung ma, maram ga lung khai ma, Imphal lung khai tron, chira lo, thiu sa bo kumta kiu ken khang, maijai mali kasa, mani ali ba kawi ba li wa man cha, kasa ba li hao mi se hai gu lam de. Kaluang lam, cha, mathiu maning truang ma do do lo bo se. Khang khat, khang khat gu family, aki nam ra, ana no ro wa ma ge. Sina mai na tu ra i care thiu la ge, si se do lo bo se. Achiu se, ata nam khu palan sang sing bo chiu cha, i care thiu ma gu ram se. Chiu bi da ana khang khat wi chiu dong ana, ba gu do la, khoi de ana pui class 12 lo bamme. Chiu da de pa khu ga pa matun de chiu dong ana, i mai de care thiu ma, mai ning da de sila pom tai ma, mai da da de, maning kong ma, ana matun bamme chiu dong ana, chiu lung sara, na achiliang sina, kawi lan ma wi, si sina society ga, haichiu lung, mao lungmeng pa hao hao se, de kam jiu lo, de kan hao lo, de kam jiu lo, mai ra mai di tapa ting ga, de kam jiu thiu sa hao mi lo, just maning wi ra, ke ba mo, aliu hu, wa, school ga kam si tum dong, school ga top wang dong, tum dong se, 11, 12 khang lo ga, kam mao hao mi, BA ga ra chiu, BA tu loi kama, mi te te phui, keng ga pan mi mi bo cha, ke lo paliu se, se ngam kum di dao la ta mi, ma se ra exam de tha pa la ta mi, exam de tha tai ma, ja lung khai mi mai keng mam cha. Hakum ram se di kam jiu lo chiujiu ainiu maning wi ra pageng bamme, mathiu truang de cha. Individual run na, ai de, aneng run maning mane, mathiu, liang thiujiu ai maning ra bo. Chiusira ai da te, mai ta hatang lu bui gu, cha thiu mala pa bam bo. Aliu liang dung na de, wa, kamphan mak chiura de hai, cha kamphan kren bamme, chiuda de kamphan so, si tam di cha kha, cha, mai ta phui khai ga. Ra, mainiu atai ringniu dao am sira, ai da de de kan ja tai ringniu dao la la. Sira, sila jai tu Nagaland ni phui dao, Nagam kam ni dum tio. Nagam kam rong de de kan ja siam dung se kam si diang, siam dung ka si ma diang dao. Siu tingga, siki ga de paliu tu, paliu khai bam lo, school ga de paliu nai pi bam lo, church ni paliu tu de, paliu khai bam lo, thang ka si se, holistic thiujiu phui ra we. Nang khangkhat kam si bisira, kinam ra tam jiu-e, simi khangkhat ra jaosao bisira, pakinam lulung ni dang an sising jiu-e, sibjai mani an dinkhai dao la-e se. Society thiu thiu se, truang ni. Phui truang sira cha, wibo sabo se phiu palu ni, taliu sira, aliu society tu wi diam ra-e. Ilan ma poi? Sun jiu mara. Para tu kasa kum sira kha kha tu blame thiu ni cha. Kawibo chum sira kha kha ne. Ya, i ne de we, anu ne de kam kha khai jiu-e, ai ne kawi la dinkhai jiu wi pa wi se de khoi ni credit cha. Tu de kasa mi sira, si kinam ra si we, si khao ra si jiu-e, da ga ne si sing we, jiu de mniang kasa lam ai, chen khai mi sikum de bam bam cha, sikum si de. Aleng geng shon ma we, si ne mathiu se. Responsibility lu thuang la we, jat khat thiu gu thiu de cha, kum da. Aliu gu ina maning ra. Nam tu hai. Chaliu raobo, katibo hai, param ba, si sina pageng bam thu we. Ari kasibo, ari kasibo, kasi ni ting sijiu, wa chiu pa pa kati rai lo, wa si rai lo, bam de chaliu raobo ham sira. Society se lung pa lam lo. Sina nam phu hai. Cha, respect nam ma, kating tu chakhuang thiubo. Puipiu tu chakhuang thiubo, paope tu chakhuang thiubo hai, si se right tu maning ting e. Bible ga ta de si se le. Mai tu chalungsa sibo, mai tu nkha sibo, mai tu chakhuang thiu ngao len se. Rai thubo commandment ga di jao mibo-e. Sikum se, a whole society ga tade, chaliu raobo se ha dao lo. Chaliu raobo ha mi sira. Hui lo tupai, Mizoram dung ne chaliu raobo tu Tlawmngaihna chiu ku cha, Tlawmngaihna gu cheng hai di chiu kam ba. Aliu hai, aliu cheng nam cham de. Chamai sai tingga, chamai sai ni chiu pao, news chiu hai truang chiu tingga, sai ki ga, kham thiu wang mi ra-e, khang di mo hina se, mapui mapui mo hina se, chaliu raobo ngao len cha, aliu gu Tlawmngaihna ngao len cha. Chiu tingga, news chiu hai truang chiu thai phum ra-e chiu hai truang, group khat ra charao meng phiu tan ra-e cha, meng charao chu ra-e, charao chu tingga, charao ngut raniu asut habo se, akham na dung kum se. I ngut ne, i ngut ne, i kam ne, i kam ne, si ngao le bam se. Si ra hang pilo kam bam ma jibo. Si asut bam kam se. Si liu rao ngao le bam jibo. Si sa paope ching de, si bam niu de ya. Si ta khoi aliu hu ta ham ya ma ge. Khoi tamai niu kum ga ai lung sai su ya. Malay tamai kumbo, nam nam ga ai phum ra ne, mai sai ting charao chu, kum ga ai meng meng chiu cha, i ti meng tao kare ne, aram le, ta khai, chiang, ta khai, nam tam tam, ta khai. Che, book, che meng lu na, si se. Charao chu chu pre, mna chu plan plan. Chikum cheng hai, sorry. Chikum cheng hai, charao chu, run ma be. Thang na ga, tat piu ra ta be. Kha kha dung kha si ba. Kha kha tu chalungsa si, kha kha tu ran khai si ba cha, kha kha tu protect thiu ba cha, chiga cha chap ra ba ai. Cha si gu chaliu rao cheng cha ham sira society hai. Gu mi ra. Sai mi ra. Kum se, ra thiu se, puipiu dung se. Siki ga niu kati si ra ba cha nam dung tu. Puipiu niu kati ma niu, mai niu kati khai ra ba ra kung chang kung ye jiu ba. Puipiu niu kasan ra ba, puipiu niu nam tu, mai tu chakhuang thiu si ra, mai tu ngumla ma ra, mai tu respect pi si ra leng, kati hai ra thao e. Sisi mai khangkhat niu, mai keng niu, kasa khao tu wang kati lu la ge chiu cha. Chalung pom pa ra bo, maksara puipiu ta tu kasan ma niu nang sao sa kasan lo sikum si keng pa ra chiu ba. Chiu pi de nam dung tu se para thiu sa ki kanung ga niu sa, puipiu thiu ga niu se. Khang liu na dung kum tu tang de. Chiu lo manner kati hai bo sa, mai rong ga tapa bra, chiu ra bo, chiu ra bo, sum si sa, puipiu ben ga bam bo sisi niu. Nam dung tu se, kawi bra kati hai si khe, niu lam liang ma ni sa. Society ga wi san lu ra leng se, ki kanung ga niu hao ra bo chiu ba, niu puipiu niu. Dinwi din sama cha, aring ting ga pui ting ga. Aliu da kham khat thiu lung khang cha, nam khat thiu lung khang cha. Ai, thang ga wi bam gu ma ge. Chiu de, chaliu rao kum ra ngao le ma, wi ai de de, mai to. Chala jai to. Tamai kum ai lung ting ga, bus hai, bus gu ticket kum hai dao su ju bai neng ra. Chiu dao ting ga, Imphal ngut ne, chiu ngut ting ga, aku bus ticket ku i ba dao lo, ai tao man sai dao kum bai, chiu de mai pui mai na dung su pui di ki ga, lu ku chai dung kumbo, Nepali dung kumbo hang re na tho. Chiu ting ga, ai si mani tu pui hai lu, tapao, tape dung, ku khang ting ga, chalungsa mi, chiu cha, chiu ting ga, ai si, paliu ne, chabam pi khai mi ba, chabam pi khai lu na, ai, chap lu ne, Imphal ngut tang ting de, keng bam cha, chiu wang ting da de, chabam pi khai mi, mapui mai nam dung chap pi ngao khai lu na, ai, pui lam pi ta tao khai lu na, ai, bus ri lam wang khang na tao lu na, Tamai wang wang cha, sikum di bamme. Te Nagaland lam katap ting da di, jeep mari ga tuang lu na, Tening ma na hai gun tu, katang la na, Jalukie kum na tuang ta tang ma cha, sikum di tuang na thao dao mi pai, ring ting ga, ai college ta bo, ma, agu theology kati ra tap ting ga, abam nai ne pi khai mi na. Sikum ja, mai ki, Tamai ga lung sai sui ja, Maruang piu de tawang dao nai keng bam da, mara Liang piu de tawang dao, ai ki mong ga tawang dao ting da, ai lun si ma we, sida liu ta ai ngut cha sak khai lo, sida jang ngut lun na cha sak khai cha. Ya cha kumbo bam la sina chiu poi kum chiu kui ra bam ga da de da. Cha ngu kum bam dao sira, cha ngu kum pi hai bi, mara tarwa kumbo bam dao sira, tarwa kum pi bi. Te hai wu cheng hai, cha, din sina, apui de, cha, apui, apui tamai, takhoi, tambe thiu bamme, cha. Innocent pui. Apui, tadi kamchang kam maniu, boi, cha, pakhu ga sina, cha, atu tadi rim khai bam jui, cha. Cha, akhu se, aniu di na ting si kam thang boi, na ting na mai tu, cha. Cha, ai mai tu kiu kiang kam khai bra ha boi, cha, de kum pa poi poi bamme, la tu boi. Chibi de, akhang aliu na dung kum da de, naliu khu ga kum si bam ra boi. Tampao, tampe dung kum bo, pabang khong na nang kha kum bo, khong lo, ta sing pon na wang kum de, si, tam mi ju wang kum mi bra si se, chaliu rao ha mi de. Naliu khu ga, sip seng se ha mi de, khu chai mi dung kum bo hai. Mizo dung kum dung Tlawmngaihna gu cheng hai si se, si se, sui tam ra de si se. Chibi de, wi pao ni kum bo, chala zai tu, chala khat kam na tu ding hai mi lo, lungchun ga ni de, oh, hai na hai, chaliu rao ha khou ta ta tho, cha khai mi sara, si se aring ting ga, aleng siang hai mi kum bo da. Chibi de si si na, hai, mai tuang kha khai dung ai na, wat tau tu sai mak bo ai kum ma cha, chi de Tingwang gu thoidam ra ai kum wang san bo no. Ra tu za kating tu si za. Tampao tampe mai. Riu chari kenbo tadwangbo wan-ga, maksara hajiu tadken wan-ga sa. Tadla tadken wan-ga. Sure. Ting tura aliu hikhai, khakhai bu siakge, apao ape sia sia ma bam tadi sa. Ting tura chalungsa ye, ting tura respect pijiu. Aliu karing ting loi makhaga. Tadao ngaodao gu bam sira sa. Sure. Khakhai si wi ye, chiujiu dinkhai ni ye. Para thiujiu, ai kidung di tan makge, sai karium dung di tan makge, tuhoira ting tu lungsa ta karen ne, chang pling din ga cha. Ting mi son sam dung kum tu se khat ti phui ni makbo, maksara phui tom lu tat mibo, khakhai mania, maksara riu kem tingga kang karium kai di pikhaibo, sikum si kengjiu tam ni jibo cha. Bide, pao pe sia sia, hoira hamde, chiu bam tadi, katambo, maipao maipe kum tu tadi, kating tura lungsa si he. namdung khangliu, chabon thiu khanglan dung sa, ting tura pon khabo, masara chiuksa pikhaibo, pitong thakhaibo, kumsi pikam khai raleng cha, aliu chabon dung, ai sai karium dung, namdung si cha, khangliu thiu khangdung, liangna dung se, ting tu lungsa sijiu, kha sijiu lungkreng khe. Si para thiu cha, kana jai to. Khangliu dung kumbo, mara namdung kumse, niu pao pe bam kham dung. Aliura agu sai lam tadi, apao, pe hakam e. Cha, kating sa pui piu dung mim de. Naga lamjai ra bam khai cha. Pe ra bam kha. Apao nai pe ra hamde, pui kanlan ra cha. Napiu ga lamjai. Piu kanlan ra pe se ring bam khai ye. Tase, tuhoi Liangrong ga di kating thu khangkhat thiu mibo de. Aram tapon ga bambo-e. Aram tapon ga, kana jan den sira, uja majangbo pui de. Uja majangbo chiuse, apao, Lydia piu, sai kariu de, na tu khao mapiu nao ga. Chiu papui hai tapon ga bambo-e tuhoi, takum hai, kai khat jiu madai ma, kai khat sum mangiu madai ma, hamde. Chiujiu din bamme. Chiu sijiu maji di maji bo-e, dana pachi sai bo-e ta, Jalukie ga, pachi tadi kai khat jiu mangiu khat ning ga jiu sai ye, mangiu chiu ma din bamme. Chiu ma chiu ga sai ye, chiu-e. Paliu original ra si pe kania original ra Ramcheng e, abon ri, liu-e. Chiu khangkhat jiu tapon lam mi khai, khangkhat sira Ramcheng gu family ga mi ra mi khai de, chiudi wi Nagaland lam lungwang bo cha, Jalukie lam lungwang bo chiu din-e. Chiu kating dung tu kabambo apao pe niu pao pe bam kham dung se. Naliu hai, naliu pao pe dung tu. Majang na tao macham khai bo cha. Paliu ladking khaibo. Paliu na khiam bam di sui, niu chunwi di bam sui, chunsa bam sui. Tao lun nia king truang khaibo. Chiuse, paliu na luni thubo-e. Sise du, paliu thoidam na niu ne wang rabo-e. Sisnia, askum pao pe lale chiu lukhai luniu, tao majang makbo, paliu ladking khai makbo, si, kon trong nijiu, malai pasi lajiu kabam te tu-e chiujiu, aiwa care thiu maniu, khi khai maniu, chiura lo, angam chiu kam luniu majang tajeng tajeng se, maningtao rabo-e sikum lung hina se, sai, chiu, sisiniu, ringmang khap tingga, paliutu, pon jiu, taliu jiu, chiu bam nang makbo de, khanglim dungra, chiu bam nang makbo de. Tao truang khailo, king truang khailo, i de experience chiubo-e, aramchiang ga, aramchiang chiubo hai, tampao tampen kengbo-e, thaidao ra, sai kiu wang kam mine. Tadaniu takum, wang tingga i taki khang khang ga, taki khang tingga, tampao tampen dung, ronna, siki ga tao maniu-e, niu, nadung kum niu ta, niu kumbo, chalu kum meng kren mibo de, changam tan kren mide, yo, tad mibo de, chiude i niu king gu tingga, ronna tao maniu tingga, paniu tade, i nai tao luniu, pung khai pung nia kum tao majang dung di bam cha, sai tingga paniu kho tade, akumbo mari nana, natu, i chi din phang hai, chu chang i chi paliu tu din pa pale. Chi tingga, cha, si chi tingga, ai tade kim cha, paliu de kimbo-e. Chiu paliu kinam kamui khai ma, chu kum ma kamui khai ji bambo-e, chiude chalu tan ma dong la tan mibo. Masara chabon na dong kum de, chi ki tani ye tan mi ji de, chiude, dinkhai kani bra, sikum apao pe dung khuga. At least nakhai ga, ai ni nam dung na pon, nakhai ga pon, pung nia pung sumpi bum ja, hai na dung kum nai chawan, kumbo, masara, tao majangbo, mathen truangbo, sikum hai, kamjuju bum ja, apao pe dung tu tade, tao truang, niu la king truang khaibo, paniu na din tu tade, lusui ni ma bam di sui ya, jida, yo, chakhai lu tade, king truang khaibo hai. Wi chang wi bo, si thoidam, chang thoidam, jida, lu wa. Aira jut, bam diu diu lam tan ni bi ja, puan katheng ga, pao pe suan wang tingga, puan sang, pao pe mung ga tao khaibo, mari ra khaibo, niu ni chun ni sang ni bo luang, pichu khaibo, skum wan se, keng kha, kamphang ma ga jiu ja, kuang ting ron na dao khaibo, tao khaibo kum ron sini ja. Bi de pao pe tu khoi tan ni, a pao pe tu khi mui khai lu ma se ning lu nia, alung ma ge ja. Jiu bi tip sai niu lung niu ma ra leng, nam dung lung hang kren ken dung, niu pao pe tu, akhi mui ja, khuang thiu ja, khi khai lo, ting tu lung sa si lo, ja. Cha kanam ba, i khat ding hai ne, cha ning tao ti ra. Family tu kami nung hin ta de, ana ne pon pi kam lo. La jai tu hai ana khang nia, khang liu khang ne, ti de, panai ne, kiu kian je, panai tu ra, majang ma, majang na mathen ma ba de, panai ra, panai run de ta lu tu mathen mi. Ti de, hai khou kum cha ra, cha, tu hai, kum, charok kum bi de, pa ra, te, ai jau ma, cha ra pa ra kam si la, atu mathen na pa na ku rap chu cha. Cha pra tu chu chang patu tagi hai lo cha pa tu kung rap we, patu tagi hai khe lo cha. Cha pa tagi leng ni we. Tagi hai lo cha de pa na nui nui na, tagi hai hai na chu wang na wang na we pa na. Cha ai ra niu tu tagi cha makhim sai sui sai cha maning tu na tagi ram khe khe cha, cha de pa na force ro tu tagi hai lo cha. Cha, mathen se pa lu ni la le se ja. Cha mathen truang patu pun lu ne, athi tha gung kam khai, cha pak tueng khai, ha tueng khai, cha pap chun chang wi boi. Si chi kam phang kam nai tu bam cha, cha da de kam keng than wi boi. Si sina nam neng kuan pi hai boi, cha hai wan run de. Pali suan di bi ja khang na, sai suan ni ta lan wan tu wang lan ra chu cha. Cha da sichiu wan ga tada, klu karai ga, ai na hai diam sara. Paniu chi na zu zu dan rabo. Ai na paliu tu tu khai chi na hai diam ma sara, suai na paliu na tu diu hom sai ra. Ai na na ra kam na paliu diu rabo to. Sibi da, paliu tu ai agai wan da agai si sui tam rabo teo. Tu khai ai na dung ra, atu ha wan tuang rabo sibi cha. Tu khai tang da da. Cha ha wan tuang friendly thiu ba cha. Agai, atu, biang kapu khai bi, ai di paliu biang kapu khai bi sibi cha tu khai tang ta kiu bam mi sibi cha. Ya, ha kum hai, kadi piri gu mai ram mai di bu gu cheng run ma gu kum hai. Aram adi ga acheng ga tate hai ko wim liang we. Hatu close to zu zu ko za, pui piu, pana me, pata me za. Sisina, ana to. Ana to. De kum bam lo, mathen wi hai ma, nang thaina taki wi hai ma, so so dum jang lo, nang thaina de ga kam bo, subject thaina kati lo, de de nang thaina sisan lo, skum man maniu bo ko bo, mara to khoi ra, wi lam ja kama nang taki pa khe, mara dustbin taliang ra takhe, mara khoi, wipui di ki, ground ga pat la da tatueng he kum wan hai, lu truang hai, family phiu cha, wi chang wi. Akal na ra yo kui man liang he, chupam di ki siam ra, ngau bon ga, yu na leng pon pi ma cha. Chui. Computer zoi chi tadjing, business kam zoi chi tadjing, changam tad zoi chi tadjing cha. Liu nao na tu friendly thiu khai ma bo. Zang lu za, tan cham, chun cham, town cham kumse keng men phang ma bo di keng bam cha. Pu we chiu dun jeng na nia, chiu bam tade. Pu kami bo bam tadi cha, ngam tad mi bam di kanung ga wang lan mi sra, nao na tu se. Chiu lo. Pon pi khai bo. Zang lu pao cham bo, nui cham bo, tao cham kum si za. Kam se neglect thiu ma pini ye. Sisra nam dung tadi akhu gam na, zu zu ba paliu khang liu khang hao bam tadi za. Liu se, liu diu sa ma bo. Liu niu din kani ni si din lu ba share thiu lu ba za. Friendly thiu kha bo kha to kum si bam me. Ma niu na ga niu chiu ngao khai tron kasan mi, ngao khai tron lati mi, mari ra cham ma ni cha, skum niu lon ra paliu se. Pakbai ra leng se kam ga, di keng chang ma kaluang lan ra. Di te, din kani di paliu pui piu tu din ngam la. Din sra kasan ra boi chiu gu gan ja. Mao kam mao mi phi na de din ngam ma, skum bai mi paliu ra na skum di keng bam ji ba. Di bi de. Friendly thiu bi sra, wi tiang ra boi hai para thiu za pui piu dong se sa. Ya, ma piu dong se. Anam ne pon pi ba, pi mui pi ran ba ge ngam. Ya. Chun ma, hai ne ra. Hai ne ma, apao pe tu chalung sao ngau len ba, hai de nam dong to, mana chalung lam neng ding, hai ma suan ra de kam de no. Nao kina de chalung ra lo ju lam din na ma. Maina chiura perfect mai habo da. Wate, chiude, khamthiu wira matanbo chiuda. Wira matan kenthen ra wibo de chia. Maina chiukhai, wira matan tam din dung ni de, problem pa min mibo se. Chiubi de, wa perfect ra thiu ngam bo. Family di perfect thiu ngam la, relationship di perfect thiu ngam la bo chiude, ai Tingwang tu malum lu de lungwi lung de se matan bammi de se Tingwang niu tu kha khai ji bammi de le chia. Sisiniu, soiniu wanglam nainiu family de chiujiu nao kina hum lung lo skum gu mari ram da de din lam cham ke chia. Thainai ra sui ma. Bye, chiu di lo, isa. Bye. Chiu wi bamlo. Aram madim dung chiu wi bamlo.